Ia ora na faʻahou tātou i teie mahana ʻāpī, ʻo tā te Atua i arataʻi mai tātou i teie taime nei, i roto i te pū o te tiʻaturiraʻa. Nō te taime i roto pū ia tātou, te taeaʻe Nevada, ia ora na tātou i te fārereiraʻa i teie mahana. E, ia ora na maitaʻi, te tuahine Ana, ia ora na atoʻa te ʻorometua Hiro, tae noa atu i te ʻorometua Freddy, tātou e fārerei nei i te poʻipoʻi ʻāpī, e tae noa atu atu ia ʻoutou e faʻaroʻo tāmau mai nei i te faʻanahoraʻa nā tātou, ʻoia hoʻi te haʻapurororaʻahia te parau a te Atua, nā roto i te tuhaʻa o te haʻapiʻiraʻa Tāpati, ia ora na maitaʻi ia tātou i tō tātou fārereiraʻa i teie mahana ʻāpī nei, ia ora na atoʻa tō tātou taʻata haʻapaʻo pitopito ia Mauna, e ia nehenehe atoʻa te Atua e tauturu mai iāna i roto atoʻa i tā rātou tuhaʻa. Tae noa atu ia ʻorometua Hiro, e tae noa atu atoʻa ia ʻorometua Freddy, ia ora na atoʻa ʻōrua i teie poʻipoʻi ʻāpī. E, ia ora maitaʻi, tuahine Ana, tae noa atu i te taeaʻe Nevada, i te ʻorometua Freddy, ia ora na tātou pāʻatoʻa e faʻaroʻo mai i teie faʻanahoraʻa, ia maitaʻi atu ā tātou i roto i teie faʻanahoraʻa, nō teie haʻapiʻiraʻa, nō teie mau uiraʻa, i te mau pāhonoraʻa ʻo tē hōroʻahia atu, e tauturu ia tātou fārereiraʻa. ʻOrometua Freddy, ia ora na. ʻOia, ia ora na maitaʻi e tuahine Ana, e tātou pāʻatoʻa e fārerei faʻahou nei i teie mahana ʻāpī, i roto i te aroha o tō tātou Atua. ʻĀmene. Tae noa atu ia Mauna atoʻa, te haʻapaʻoraʻa tā tātou pitopito, nō te faʻanahonahoa ia ʻoutou, ʻoutou tē mātaʻitaʻi mai ra. E tae noa atu ia George atoʻa, ia ora na atoʻa ʻoe i teie poʻipoʻi ʻāpī, te mau ʻōrua e ʻohipa atoʻa i roto i teie pū nei, ia ora na atoʻa ʻoutou, ia maitaʻi i roto i tā ʻoutou mau ʻohipa, i roto i te aroha o te Atua. Tae noa atu i te mau taʻata atoʻa e mātaʻitaʻi mai ra ia tātou i teie mahana. E tae noa atu atu tei roto i te fare maʻi ānei, i roto ānei i te fare tāpeʻaraʻa, ia maitaʻi atoʻa ʻoutou i roto i te here e te aroha o te Atua, i teie mahana ʻāpī. E tae noa atu te mau feiā atoʻa tē mātaʻitaʻi mai ra, terā vāhi, terā vāhi, ʻaore rā tē faʻaroʻo mai ra, tē ʻore taeʻahia atu ia ʻoutou i teie nei mau parau faʻaitoitoraʻa ia ʻoutou, i te parau nā te Atua, ia ora na atoʻa ʻoutou i teie mahana ʻāpī. E tae noa atu teie nei ʻōpū fētiʻi, tei roto atoʻa mai ia Jennifer, e te mau fētiʻi atoʻa, ia ora na atoʻa ʻoutou i teie mahana ʻāpī, ʻo tā te Atua i tauturu mai ia ʻoutou i roto i teie ʻati tā ʻoutou i fārerei iho nei. Hou tātou haere atu ai i mua i tā tātou nei mau tuatāpaparaʻa, e nā tō tātou ʻorometua Hiro e faʻaoti mai tō tātou pureraʻa. Haere ā, pure tātou i tō tātou Atua. Te Atua, tō mātou Atua, tō mātou Fatu. Māuruuru maitaʻi nō te fānaʻo tā ʻoe i hōroʻa mai i teie poʻipoʻi. ʻIa nehenehe mātou ʻia hōroʻa i te taime ʻia heheu tā ʻoe parau, ʻia māramarama mātou i teie mau haʻapiʻiraʻa, e ʻia hau atu ra, ʻia ʻimi i te mau rāveʻa, ʻia faʻaʻohipa i teie mau mea o tē tuatāpapahia mai mātou. Nō reira, ʻia arataʻi ʻoe i teie tauaʻaraʻa parau nā mātou, mai te ʻōmuaraʻa e tae noa atu i te mea faʻaoti atu i teie faʻanahoraʻa nā mātou. Māuruuru maitaʻi, māuruuru i tō ʻoe pāhonoraʻa mai roto pū ia mātou, nā roto i te ʻohipa te Vārua Maitaʻi e ʻohipa mai, mātou teie nei pure, teie nei mātou i roto i te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora here mau. ʻĀmene. Māuruuru maitaʻi tō tātou pure. ʻOutou e hinaʻaro nei e hōroʻa mai tō ʻoutou mau manaʻo maitaʻi ānei, ʻaore rā mau uiraʻa tā ʻoutou hinaʻaro ra e ui mai, ʻia māramarama ʻoutou i teie nei mau haʻapiʻiraʻa Tāpati, ʻia tuatāpapahia atu, teie ia tā tātou nūmera, 40 45 89 69. I niʻa i te Facebook, YouTube, ʻaore rā i te Centre Média Adventiste. E nā tō tātou ia mau ʻorometua, taeaʻe Nevada, e pāhono atu tā ʻoutou mau uiraʻa. Māuruuru maitaʻi. Te tiʻaturiraʻa, te tiʻaturiraʻa nō ā muri atu, te pohe e te ora mure ʻore, tā tātou ia i tuatāpapa mai i roto i teie tuata ʻāpī, ʻo tā tātou faʻahou ā e tuatāpapa faʻahou nei i roto ā i teie nei hepetoma, te parau ia nō teie taime, tā tātou e tuʻu i roto i tā tātou mau haʻapiʻiraʻa, tā tātou te tuatāpapa mai teie mahana, te parau ia nō te upoʻotiʻaraʻa o te Mesia i niʻa i te pohe. Hou rā tātou haere atu ai i mua, e faʻaoti atu iā vau tō tātou pureraʻa ʻōmuaraʻa, hou tātou haere atu ai i tā tātou mau haʻapiʻiraʻa. E pure tātou i te Atua. E tō mātou Atua Iehova, māuruuru maitaʻi ā teie nei mahana ʻāpī, ʻo tā ʻoe ā e hōroʻa mai mātou, ʻia fānaʻo ā mātou i te mau parau maitaʻi atoʻa nō ʻō mai iā ʻoe ra, nā roto ā i teie nei tuatāpaparaʻa parau. Hōroʻa mai ā ʻoe te maitaʻi, ʻia nehenehe ā mātou ʻia hōroʻa ā te mau manaʻo maitaʻi ā i roto i te mau taʻata atoʻa e mātaʻitaʻi mai ra iā mātou, e nā roto atu te ʻorometua Hiro, te ʻorometua Freddy, tae noa atu te taeaʻe Nevada, ʻia pārahi mai tō ʻoe vārua maitaʻi i roto pū iā mātou, e arataʻi iā mātou i roto i teie nei tuatāpaparaʻa haʻapiʻiraʻa. Nō reira tō mātou Fatu e Iehova, ʻia fānaʻo ā te mau taʻata atoʻa i teie nei mau parau faʻaitoitoraʻa, ʻia nehenehe ā teie nei mau parau ʻia ʻī ā i te mau parau atoʻa i roto i te hōhonuraʻa o tō rātou nei ʻāʻau, ʻia ʻite rātou ē, ʻo ʻoe mau te Atua, ʻo tē tauturu mai iā mātou i te mau mahana atoʻa o tō mātou nei oraraʻa. Hōroʻa mai ā ʻoe te fānaʻo nō mātou i teie nei taime, nō te mea ʻua hōroʻahia mai iā mātou hōʻē ā hora faʻahou, nō te tuatāpaparaʻa i teie nei parau, te parau ïa nō te tiʻafaʻahouraʻa o te Mesia tō mātou Atua. Terā mai tā mātou pure, nā roto ā iā ʻoe Ietu, pure atu ai mātou iā ʻoe. ʻĀmene. Teie hepetoma e tuatāpapa mai iā tātou, teie ïa haʻapiʻiraʻa nō te upoʻotiʻaraʻa o te Mesia i niʻa i te pohe. Teie mahana e tuatāpapa mai iā tātou i tā tātou tumu parau teie nei poʻipoʻi, te parau ïa nō te tiʻaraʻa mai e rave rahi e ʻoia atoʻa. I roto rā i tā tātou mau faʻanahoraʻa i teie nei poʻipoʻi, ʻua hinaʻaro atoʻa mātou i te mau taʻata atoʻa e faʻaroʻo mai ra ʻia nehenehe rātou ʻia faʻaroʻo maitaʻi, e aha mau te tātararaʻa mau, te tiʻafaʻahouraʻa o te Mesia. E aha mau te parau o tā Ietu e vaiiho mai nō tātou i teie mahana, tātou tātaʻitahi, nō te faʻaʻiteraʻa ē, e aha mau te mana o Ietu, e tā tātou e ʻite ra i roto i teie nei tuatāpaparaʻa parau. E haere mai ā tātou i niʻa i teie nei Mataio 27 ʻīrava 51, ʻīrava 27, ʻīrava 51 e tae noa atu i te 53, tē nā ʻō ra tōna taiʻoraʻa. ʻO tātou haere atu ē, i niʻa i tā tātou taiʻoraʻa, teie tā tātou ʻīrava tāmau. E tei roto ïa i te Apotarupo pene 1 ʻīrava 17, 18, tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa. E taʻu hiʻoraʻa atu iāna ra, hiʻa ihora vau i raro i tāna pae ʻāvae, mai te taʻata pohe roa ra. ʻUa tuʻu mai ra i tāna rima ʻatau i niʻa iho iāʻu, e ʻua nā ʻō mai ra iāʻu, ʻEiaha e mataʻu. ʻO vau te mātāmehaʻi e te faʻahopeʻa. ʻO vau teie ora nei, pohe noa ai au, e inaha, e tiʻa vau i te oraraʻa e a muri noa atu. ʻĀmene. E teie au, tei iāʻu te tāviri e te pohe ʻo Hāte. I roto i te Mataio pene 27, ʻīrava 51 e te 54, tē nā ʻō ra tōna taiʻoraʻa. Inaha, ʻua māheu ihora te pāruru o te hiero ra, mai niʻa mai ā e raro roa. ʻUa ʻāueue ihora te fenua, e ʻua ʻāmaha ihora te mato. Māheu aʻera te mau mēnema, e ʻua tiʻa mai ra te tino o te feiā moʻa i taʻoto ra, e rave rahi, i muri aʻe i tāna tiʻafaʻahouraʻa i niʻa. E haere mai ra rātou mai raro mai i te ʻāpoʻo, haere atura i raro i te ʻoire moʻa ra, e ʻite ihora te taʻata e rave rahi. E ʻite aʻera te raʻatira hānere, e rātou atoʻa tei tīaʻi iā Ietu ra, i te fenua i ʻāueue ra, i te mau mea atoʻa i tupu ra. Roʻohia ihora rātou i te mataʻu rahi, e ʻua nā ʻō aʻera, ʻo te tamaiti mau ā teie a te Atua. Te uiraʻa, te uiraʻa, ʻorometua Freddy, tē nā ʻō ra paʻi i ʻū nei ē, Tē nā ʻō ra ʻū nei, e aha tā teie parau taʻa ʻē e haʻapiʻi mai nei iā tātou, i niʻa i te tiʻafaʻahouraʻa o Ietu, e i niʻa i tāna ʻohipa i faʻatupu? E aha mau te ʻohipa a Ietu i faʻatupu i taua taime ra a tiʻa faʻahou mai ʻoia i niʻa? Māuruuru. Māuruuru maitaʻi e tuahine Ana nō teie uiraʻa, tē nā ʻō ra, ʻia au i te mau ʻīrava tā ʻoe i taiʻo ra, i roto i te Mataio pene 27, mai te ʻīrava 51 tae roa mai te ʻīrava 54, te uiraʻa, e aha mau te ʻohipa tā te tiʻafaʻahouraʻa o Ietu i faʻatupu? Te manaʻo mātāmua roa, te mahaeraʻa o te hiero, ʻia taiʻo tātou i terā ʻīrava nā mua atu, tē nā ʻō ra ïa terā ʻīrava nā mua atu, ʻua piʻi faʻahou atura Ietu mā te reo rahi, mā te reo pūai. Tei niʻa ʻoia i te tātauro, e aha te parau tāna i parau mā te haʻapūai, tē nā ʻō ra, ʻua tuʻu atura i tōna vārua. Terā reo tāna i haʻapūai, terā ïa tā tātou e taiʻo ra i roto i te, taiʻo tātou i roto i te Ioane nā nei, pene 19 ʻīrava 30, tē nā ʻō ra, ʻua oti, i roto i te Ruta i te pene 23 e te ʻīrava 46, tē nā ʻō ra, e taʻu Atua, tē tuʻu atu nei au i taʻu ora i roto i tō ʻoe ʻapu rima, e oti aʻera, nā ʻō ra, pohe iho ra. I ʻō nei, mea nā ʻō noa ïa ē, ʻua piʻi faʻahou atura Ietu mā te reo rahi. ʻAita rā e haʻapāpū ra, e aha terā parau, tāna i parau mā te reo rahi. E oti rā te parau ra, nā ʻō ra, ʻua tuʻu atura i te vārua. Te auraʻa ra, ʻua pohe Ietu i taua taime ra. E aha te ʻohipa i tupu nā roto i tōna pohe, tē nā ʻō ra, inaha, ʻua mahae iho ra te pāruru o te hiero ra, mai niʻa mai ā, e raro roa. ʻUa ʻāueue iho ra te fenua, e ʻamahamaha iho ra te mato. Tē ʻite ra tātou i te ʻohipa tei tupu, nā mua roa, ʻua mahae te pāruru, ʻua ʻite tātou e terā pāruru, terā ïa pāruru e faʻataʻa ʻē ra i te vāhi moʻa, i te vāhi moʻa roa. E ʻia mahae ana, te auraʻa ra, teie taʻata i ʻō nei atu, e haʻamori atu ra i te Atua, nā roto i te mahaeraʻa, ʻua hōʻē roa, ʻua ō roa ʻōna i roto i te vāhi, te reira te Atua te pārahiraʻa, e te reira, nā roto ïa i te poheraʻa o Ietu i niʻa i te tātauro. Teie nei, i muri iho, tē nā ʻō ra, e aha te ʻohipa i tupu i muri mai, ʻua maheu aʻera te mau menema, e ʻua tiʻa mai ra te tino o te feiā moʻa, e taʻoto e rave rahi, i muri aʻe i tāna tiʻa faʻahouraʻa i niʻa. E aha te ʻohipa i tupu i te taime a pohe Ietu, ʻua ʻāueue te fenua, ʻua ʻamahamaha te mato. Te auraʻa ra, e tūʻatiraʻa ïa tō te reira ʻohipa, e te ʻohipa tei tupu, ʻua pohe Ietu, terā ïa te ʻohipa i tupu i niʻa i te fenua nei, ʻamahamaha, ʻāueue te fenua, ʻamahamaha te mato, e tē nā ʻō ra i te ʻīrava i muri mai, ʻua maheu te mau menema, e ʻua tiʻa mai ra te tino o te feiā moʻa e taʻoto ra e rave rahi, i muri aʻe i te tiʻa faʻahouraʻa o Ietu mai te pohe mai. ʻA, ʻia au i terā uiraʻa tā ʻoe e ui mai ra, e aha ïa te ʻohipa tā te tiʻa faʻahouraʻa o Ietu i faʻatupu, tē nā ʻō ra ïa te ʻīrava ē, ʻua tiʻa mai ra, i te tiʻa faʻahouraʻa o Ietu, i niʻa mai te pohe mai ra, ʻua tiʻa atoʻa mai ra, te mau tino o te mau taʻata feiā moʻa, e rave rahi. I muri aʻe i te tiʻa faʻahouraʻa mai ra. E aha atu ā te ʻohipa tā rātou i rave, tē nā ʻō ra, e ʻua haere mai ra rātou, mai raro mai te ʻāpoʻo, haere atu ra i roto roa i te ʻoire moʻa, e ʻitea iho ra e te taʻata e rave rahi. E ʻohipa tā Ietu i faʻatupu, nā roto i tōna tiʻa faʻahouraʻa mai, ʻua tiʻa faʻahou atoʻa mai te mau taʻata moʻa, e rave rahi. E ʻua haere roa rātou i roto roa i te ʻoire moʻa. E ʻua ʻitehia mai rātou e te mau taʻata. E tē nā ʻō ra ïa te tahi manaʻo, ʻua faʻaʻite atoʻa rātou i te parau nō tō Ietu tiʻa faʻahouraʻa mai. Te auraʻa ra faʻatataraʻa ia rātou ïa te ʻite mātāmua roa, nō te mea tō rātou tiʻa faʻahouraʻa mai i niʻa, e ʻere mea tiʻa noa mai nā roto i te tumu ʻore. Mea nā roto i tō Ietu tiʻa faʻahouraʻa mai i niʻa. Te reira ïa te mea faʻahiroʻa ra ia rātou i tiʻaraʻa mai rātou i niʻa, auaʻe maoti ʻo Ietu i tiʻa mai i niʻa. Te auraʻa ra, ʻo rātou, e feiā moʻa, e feiā ïa tei tiʻaturi, tei ʻite pāpū i te parau nō te tiʻa faʻahouraʻa mai o Ietu, noa atu ē, nō roto mai rātou i te Faufaʻa Tahito, e haere mai ē, i roto i te Faufaʻa ʻĀpī, nā mua aʻe i te tiʻa faʻahouraʻa o Ietu, ʻua tiʻaturi ra rātou, ʻua māramarama rātou i te mau haʻapiʻiraʻa i haʻapiʻihia mai, nā roto i te parau nō te tetene, te parau nō te pūpūraʻa tūtia, te parau nō te mau tahuʻa, terā mau tahuʻa ʻere, mau tahuʻa pohepohe, mau tahuʻa oraora. ʻUa māramarama rātou i te parau nō te pohe o Ietu, e te parau nō te tiʻa faʻahouraʻa o Ietu, ʻua tiʻaturi rātou ia Ietu, e te tiʻa faʻahouraʻa mai o Ietu, e haʻapāpūraʻa te reira te tiʻaraʻa mau te feiā paʻari ē, ʻua tano tō rātou tiʻaturiraʻa i niʻa iho ia Ietu, nā roto i te tiʻa faʻahouraʻa mai o Ietu. Terā ïa te tahi mau manaʻo tā tātou e nehenehe e nā hea parau e tāpeʻa mai, ʻua tiʻa mai te feiā faʻaroʻo, te feiā moʻa, tei tiʻaturi nei ia Ietu mai te ʻōmuaraʻa mai ā, mai roto roa mai te Tenete pene 3 ʻīrava 15. ʻUa tiʻa faʻahou mai rātou i niʻa, e te haʻapāpūraʻa o te tiʻa faʻahouraʻa mau o Ietu ra, haʻapāpūraʻa te reira, ʻua tano terā tiʻaturiraʻa, tā rātou i tiʻaturi mai ra, mai roto roa mai i te Faufaʻa Tahito, tae roa mai te tiʻaraʻa o Ietu, haʻapāpūraʻa te reira. E ʻua tano te reira. Nō reira, ʻaita atu ra e taʻa-ʻē-raʻa faʻahou i rotopū i te feiā faʻaroʻo i roto i te Faufaʻa Tahito, e te feiā faʻaroʻo i roto i te Faufaʻa ʻĀpī. Tē tiʻaturi ra rātou i te Faufaʻa Tahito ia Ietu e haere mai ra, tō roto i te Faufaʻa, tē tiʻaturi ra rātou ia Ietu i haere mai, e tātou i te mahana, tē tiʻaturi atoʻa ra ïa tātou ia Ietu e haere mai, e hoʻi mai, e hoʻi faʻahou mai ā. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua, ʻorometua Hiro. Nō te aha e rave rahi mau taʻata tei faʻatiʻahia mai, mai te pohe mai? ʻOia, māuruuru maitaʻi i teie nei uiraʻa, e piti faʻanahoraʻa o te tupu. Te mea mātāmua, te faʻatātauroraʻa i te poheraʻa o Ietu, ʻua tupu atoʻa hōʻē ā faʻanahoraʻa mai teie te huru. ʻUa ʻāueue te fenua, e rave rahi mau taʻata tei faʻatiʻahia mai, mai roto mai te pohe. E te piti o te taime, terā ïa te taime i faʻatiʻahia mai ʻo Ietu mai roto mai te pohe, ʻua tupu faʻahou ā mai te tupu i te taime i faʻaruʻe mai ʻoia. Te mea hea rā teie nei parau ai, te mau ʻāueueraʻa fenua, te pōiriraʻa, pauroa te reira mai nō te aha, e aha te tumu, e aha te fā nō teie nei mau ʻohipa parau tāua ai, ʻohipa māere o te tupu. E parau paʻi tāua noa atu mau ʻohipa māere o te tupu. Tē nā ʻō ra te Pīpīria, tē vai ra te mau taʻata o te uiui, e aha te ʻohipa e tupu nei. E tē nā ʻō ra rātou, ʻoia mau, teie taʻata o te pohe, e nehenehe e taʻata noa mai te mau taʻata atoʻa. ʻOia mau te tamaiti a te Atua iho teie. I roto i teie nei faʻanahoraʻa, i te taime i pohe ʻōna, terā te ʻohipa o te tupu. E te taime i faʻatiʻahia mai ʻoia mai roto mai te pohe, ʻua tupu faʻahou ā mai i te taime i pohe ʻōna, ʻua ʻāueue te fenua, e rave rahi mau ʻohipa o te pohe, ʻua faʻatiʻahia mai, terā nā ʻō ra paʻi tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati nō teie nei pēpē, ʻua tiʻa mai ra e rave rahi atoʻa, ʻoia atoʻa. E aha tā rātou ʻohipa e au i rave? ʻOia hoʻi, te haʻapāpūraʻa ia, te faʻaʻite-pāpū-raʻa ē, ʻua faʻatiʻahia mai rātou, mai ia Ietu i faʻatiʻahia mai, e ʻua nehenehe ia rātou ia, mau taʻata ʻite o te ʻohipa, e haere faʻaʻite i te mau taʻata atoʻa, ʻoia, ʻua tupu mau ā te ʻohipa nō te mea, ʻo vai te taʻata o te pohe, e nehenehe e taʻata mai te mau taʻata atoʻa, ʻo te tamaiti mau ā teie a te Atua. Te mea atoʻa, mea faufaʻa roa, nō tātou ʻia māramarama. E rave rahi mau ʻohipa, e rave rahi mau ʻohipa o tei haʻapāpū mai te parau nō terā tiʻaraʻa Atua nō Ietu. E noa atu ā terā rahi mau parau haʻapāpūraʻa, teie nei mau taʻata tei faʻatiʻahia mai roto i te pohe nō te haʻapāpūraʻa, ʻoia mau, ʻua faʻatiʻahia mai Ietu, ʻaita atoʻa hoʻi te mau tahuʻa nō terā rātou, te mau taʻata i ʻore e hinaʻaro i te vare i te ʻohipa o tā rātou e ʻite ra, ʻaita rātou e faʻaroʻo, tē ʻite ra rātou te ʻohipa e tupu nei. ʻUa faʻahiroʻa ānei te reira, te vāhi peʻapeʻa, ʻaita roa te, ʻua rahi roa atu tō rātou ririraʻa, tō rātou au-ʻore-raʻa te ʻohipa o tā rātou e ʻite ra, nō te mea, tē haʻamanaʻo ra rātou, teie nei mau ʻohipa o te tupu ra o tā rātou e mātaʻitaʻi ra, ʻua tohuhia mai e Ietu. E ʻaita rātou hinaʻaro e tiʻaturi, ʻaita rātou hinaʻaro ʻia nehenehe te mau ʻohipa ʻia tupu, nō te mea ia terā mau ʻohipa, te haʻapāpū mai te ʻere hoʻi, te parau tā Ietu i tohu mūtaʻa iho, tē tupu nei, e tē ʻite ra tō rātou mau mata, e ʻimi ra rātou i te mau rāveʻa ʻia huna, ʻia tāhuna ia teie nei mau ʻohipa, ʻia ʻitehia te mau taʻata atoʻa. Te tumu teie nei mau taʻata i faʻatiʻahia mai, ʻo te haere ia faʻaʻite, ʻo te haere haʻapāpūraʻa i te mau taʻata ē, ʻua faʻatiʻahia mai Ietu mai roto mai te pohe. E ʻite tātou e nehenehe, e taiā vau nō te mea, mau mea atoʻa i faʻahitihia, i tohuhia, tē tupu nei ā, e tē tupu nei ā, i tae roa mai i te ano tō tātou. Terā paʻi te mau pāhonoraʻa, māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua Hiro. I te roaraʻa o te mau ʻohipa i te ao nei, ʻua faʻatiʻa mai na ʻo Ietu i te taʻata mai te pohe mai, e ʻua faʻahoʻi mai na ʻoia i te ora o te tamaiti a te vahine ivi nō Naina, te tamahine a te hōʻē raʻatira hānere e ʻo Lāzaro. I roto i teie faʻatiʻaraʻahia mai rātou, tē ʻitehia ra teie mahana ē, i roto paʻi te hōʻē ʻāueueraʻa fenua. Ā? Nevada. I roto terā ʻāueueraʻa fenua, tē ʻitehia ra i ʻō nei ē, ʻua tiʻa atoʻa mai te mau feiā pohepohe, te mea teie mau feiā moʻa o tē pohe ana, e ʻua tiʻa faʻahou mai, te faʻatiʻaraʻahia mai, e ʻo Ietu atoʻa. E aha te manaʻo i ʻō nei? Ā, manaʻo faʻahiahia roa ia. Nō te mea, e haʻapāpū ra te reira i te reira mau taʻata e ora ra i terā tau. Terā mau tahuʻa i ʻore i tiʻaturi e tiʻa mai Ietu mai tāna e parau e toru mahana i muri iho e tiʻa mai ʻōna. ʻAita rātou i hōroʻa i tō rātou tiʻaturiraʻa i roto i teie Ietu. E ʻua tupu mau ā te parau tā Ietu e parau ē, e pohe ʻōna, toru mahana muri iho e tiʻa mai ʻōna. E ʻua tiʻa mai Ietu. E ʻaita noa Ietu i tiʻa mai ʻōna, nē? Tiʻa atoʻa mai nei te tahi pae, e rave rahi, tē parau ra tā tātou ʻīrava ʻāruʻe ra, tā tātou i taiʻohia mai tō tātou ʻorometua. Tē parau ra, e rave rahi mau feiā moʻa ʻo tē tiʻa atoʻa mai i muri aʻe tō Ietu tiʻafaʻahouraʻa mai, mai te pohe mai. ʻEia, e parau ʻoaʻoa terā. ʻEiaha noa nō rātou, nō tātou atoʻa rā i teie mahana, e haʻapāpū mai ra te reira tātou ē, e ʻere ʻo Ietu noa te tiʻa, e hinaʻaro rā Ietu e faʻatiʻa atoʻa mai te feiā moʻa. Terā feiā moʻa, feiā ia tiʻaturi i roto ia Ietu. Mai tā te ʻorometua Freddy atoʻa e faʻahitiraʻa ra. Terā tiʻaturiraʻa tō rātou mau taʻata i tahito ra. ʻEre, ʻua tiʻaturi rātou i roto ia Ietu, e haere mai. E tātou i teie mahana, tē tiʻaturi rātou, tātou, ia Ietu, e fā mai, i mua na ia tātou. E tā tātou atoʻa tiʻaturiraʻa, maoti rā, ʻia pohe tātou i teie mahana, ʻia tae taua mahana hoʻi mai Ietu, e faʻatiʻa mai Ietu i te feiā atoʻa e pohe ra te Metia, ā? E parau ʻoaʻoa ia nō tātou. ʻAhani hoʻi ē ʻo Ietu anaʻe te tiʻaraʻa mai, ʻaita atoʻa paha ia feiā, paha ia te manaʻo o te taʻata. Nō te mea ʻo Ietu nā e hopeʻa i te tiʻa mai. ʻAita rā, ʻua faʻatiʻa atoʻa mai Ietu i terā rahiraʻa mau taʻata moʻa i taua tau ra, e hiʻoraʻa nā terā mau taʻata i ʻore i tiʻaturi ia Ietu i taua tau ra, ʻia nehenehe rātou e mātaʻitaʻi, nō te mea, terā feiā moʻa, ʻaita rātou e faʻaea noa i ʻō, tē nā ʻō ra tā tātou ʻīrava ē, ʻua haere rātou nā te ʻoire. Te auraʻa, e hia ia rahiraʻa tauatini mata nehenehe e ʻite mai ia rātou, ʻī, ʻua tiʻa mai terā mau feiā pohepohe. ʻEre, maoti te mana o te Atua i faʻatiʻa mai ia rātou, e nehenehe atoʻa ia rātou e faʻaʻite i te pae e tē vai, maoti ra te parau nō te tiʻafaʻahouraʻa i roto i te Metia. E fānaʻo ia nō rātou, fānaʻo atoʻa nō tātou, i teie mahana, tātou e hōroʻa ra i tō tātou tiʻaturiraʻa i tō tātou Fatu, ia Ietu Metia. Terā te tahi mau manaʻo, e tuahine Ana. Māuruuru maitaʻi, Nevada. Pardon. ʻĀreʻa te feiā tei haere mai i rāpae au i te mēnema, i tō te Metia tiʻafaʻahouraʻa mai, ʻua tiʻa mai ia nō te rave i te ora mure ʻore. E aha teie parau, ʻorometua Philip e Freddy? E, ʻoia terā feiā i tiʻa mai i te mahana Ietu i tiʻa mai ai i niʻa, mea taʻa ʻē ia rātou i terā feiā tā ʻoe faʻahiti iho ra i nauanei, mai te tamaiti fānau tahi a terā vahine ʻivi nō Naina, mai te tamāhine a terā raʻatira nō te tunato, mai ia Rataro, ʻua tiʻa mai rātou i niʻa, ʻua pohe faʻahou rā rātou. Teie rā feiā tei tiʻa mai i te tiʻafaʻahouraʻa mau o Ietu mai te pohe mai, ʻaita ia rātou i pohe faʻahou. ʻIa taiʻo anaʻe tātou i roto i te, ʻia taiʻo paʻi tātou i roto i te Efetia, i te pene 4, ʻīrava 8, tē faʻaʻite ra te tahi manaʻo tō Pauro i ʻō nei, i terā mahana ʻa reva Ietu, e au ra ʻo rātou atoʻa, tē nā ʻō ra paʻi, ʻoia i parauhia ē, iāna i reva i niʻa, e tiaʻa rahi tītī tāna i arataʻi, e ʻua hōroʻa mai i te maitaʻi i te taʻata atoʻa nei. Tē faʻaʻite ra paʻi ʻo Pauro, e nehenehe e tūʻati teie manaʻo i tō Pauro i niʻa i terā feiā i tiʻa mai, ia Ietu i reva i niʻa i te raʻi, ʻo rātou atoʻa tei ʻāpeʻe, faʻataʻahia mai te tahi ʻō mātāmua atoʻa ra o rātou, nō te ʻohipa tei ravehia e Ietu, e te tahi haʻapāpūraʻa nō te manuiaraʻa o te ʻohipa a Ietu, e ʻo te haʻapāpūraʻa ia tae i te hoʻiraʻa mai, tē riro ia taua ʻoʻotiraʻa tāʻātoʻa ra nō te feiā atoʻa tei tiʻaturi i te Atua. Tāpeʻa noa mai roa i terā manaʻo e hōroʻahia ra e tō tātou taeaʻe Nevada, ʻia tāpeʻa mai paʻi tātou i terā parau ē, e parau ʻoaʻoa teie, e parau teie nō te manuiaraʻa, e parau teie nō te upoʻotiʻaraʻa, e ʻo te, e tāpeʻa noa ai tātou i roto i te reira manaʻo, e vaiiho i te Vārua ʻia arataʻi noa paʻi ia tātou i roto i te reira, e maitaʻi roa ai tātou atoʻa i roto i te reira tiʻaturiraʻa, e nehenehe atoʻa ai e paraparau maitaʻi, mā te ʻāfaro maitaʻi, i tō tātou mau taʻata tupu e faʻaʻati mai ra ia tātou. Te tahi mau manaʻo iti ia. ʻUa tiʻa mai na Ietu i te pohe mai, e ʻua tiʻa faʻahou atoʻa mai, e ʻoia atoʻa. I au i te parau a te taʻata nei, te faʻautaraʻa e te faufaʻa e rahi mau, tā te mau tāvana o te mau tahuʻa e te feiā paʻari, tei ia rātou ra te mana faʻaroʻo o te nūnaʻa, e ʻua tae atu ā rātou i te ʻume mai i te manaʻo o te feiā mana nō te hau Roma, e te mau nahoʻa taʻata ʻia tauturu pū ai ia rātou i roto i tō rātou mau ʻohipa ʻino. ʻUa moʻehia ia rātou ē, tei te Teitei te hau i te pātireia o te Atua nei, e nāna e hōroʻa mai i tāna ra taʻata hinaʻaro. I roto i te Taniera, pene 4, ʻīrava 22. Tē nā ʻō ra te uiraʻa ē, ʻua pātoʻi ihora tō rātou mau parau haʻavare, e ʻua faʻatupu i te ʻino o te vairaʻa o te feiā moʻa tei tiʻa mai. E aha te manaʻo i ʻō nei, ʻorometua Hiro? E, ʻoia mau, roto i tō tātou nei oraraʻa, tē vai ra te mau feiā e tiʻaraʻa tō rātou, roto ānei i te ʻohipa nei, roto ānei i te ʻĒtārētia, e tē vai ra te hopoiʻa e vaiihohia mai roto ia rātou. Te parau mau, hōʻē taʻata, ʻia arataʻi ʻōna i te hōʻē ʻĒtārētia, i te ʻĒtārētia ānei, ʻorometua ānei, e rave rahi atu ā mau tiʻaraʻa roto i te ʻĒtārētia, tāna ʻohipa, e rave ʻōna i te parau nā te Atua, haʻapiʻi ʻōna i te taʻata i te parau nā te Atua. E te mau, o te hia e ana, te mau parau atoʻa i pāpaʻihia. ʻEiaha te mau parau o tāna e tuʻu atu roto i te feruriraʻa o te taʻata. ʻOia hoʻi tōna tiʻaraʻa, faʻaʻite ʻōna i te mea tāna, te mea i pāpaʻihia roto i te parau a te Atua. Nō teie nei hepetoma, tē haʻapāpū ra te parau nō teie nei te poheraʻa. Te poheraʻa o te Metia, te faʻatiʻa faʻahouraʻahia mai, mai roto mai i te pohe. Teie nei, e aha tō tātou tiʻaraʻa i mua i teie parau? E haere ia tātou e faʻaʻite i te mau taʻata atoʻa, terā te mau ʻohipa tei haʻapāpū-maitaʻi-hia, terā te mau ʻohipa tei tupu, e terā te mau ʻohipa e tupu i mua ia tātou. E hiʻo mai tātou roto i teie nei faʻanahoraʻa, roto i teie nei haʻapiʻiraʻa. Noa atu ā, tē vai ra teie nei mau taʻata ʻo tē faʻatiʻahia mai, ʻo tē haere faʻaʻite, ʻo tē faʻaʻite ia rātou ē, teie mātou, ʻua faʻatiʻa-faʻahou-hia mai mātou, e ʻua haere mai mātou nō te haʻapāpūraʻa ē, mai ia mātou e faʻatiʻahia, ʻo Ietu atoʻa tē faʻatiʻahia. ʻAita paʻi ia tāua i te reira taime, ʻaita paʻi e nehenehe e hōroʻa faʻahou ra. ʻAita e hōroʻa faʻahou nō te mea, ʻua haʻapāpū mai te, terā te ʻohipa tē tupu. E noa atu ā te mau ʻohipa e tupu nei, i teie nei mau tahuʻa rahi, te mau faʻanahoraʻa nō te tāpoʻi, ʻeiaha paʻi teie nei parau ʻia haʻapurarahia. ʻEiaha te taʻata ʻia ʻite ē, ʻoia mau ʻua faʻatiʻahia mai Ietu. E aha te ʻohipa tē tupu? Nā ʻō ra te mau feiā pāpaʻi i te mau puta nō terā ra ʻanotau, tē nā ʻō ra ē, ʻua ʻimi rātou i te tahi mau rāveʻa ʻia nehenehe ʻia ʻōfou i te mau taʻata, ʻia nehenehe rātou ʻia haʻavare. Mā te parau ē, te ʻohipa tē tupu, ʻua hunahia te tino o Ietu, te parau mau, ʻaita ʻo Ietu i faʻatiʻa, ʻua tiʻahia rāveʻahia, ʻeiaha paʻi te taʻata e tiʻaturi ē, ʻoia mau ʻua tiʻahia mai, ʻua faʻatiʻahia mai Ietu. E terā faʻanahoraʻa, ʻaita roa atu i taui noa atu ai teie nei mahana. Tē vai ra teie nei parau mau, tē taiʻo nei tātou i teie nei parau mau, tē haʻapiʻi nei te taʻata i teie nei parau mau, e rave rahi rā mau taʻata, ia rā roto i te ʻĒtārētia nei, e tāmata i te huna. ʻEiaha paʻi te taʻata ʻia faʻaroʻo i teie nei mau parau mau, ʻia faʻaroʻo noa rā te taʻata i tā te taʻata e parau. E ʻere te mea faufaʻa, te parau tā te taʻata. Te mea faufaʻa, te parau tā te Atua e paraparau mai ra ia tātou. E tīaʻi roa tātou i teie nei mahana. Hinaʻaro ānei tātou ʻia faʻaʻite i teie nei parau mau, ʻaore rā, tē ʻite nei tātou nō te hunaraʻa i teie nei parau mau. E mai ʻite tātou i teie nei parau mau. Mai tā teie nei mau tahuʻa i terā ra tau. Eʻita e mau ia tātou ʻia huna. Te parau mau e matara mai hoʻi ʻōna, noa atu e ʻimi tātou, noa atu e aha te hohonu tātou, vāhi i huna atu teie nei parau mau, te parau mau e matara mai hoʻi ʻōna. E ʻite mai tātou, e tīaʻi paha tātou i te taime, terā rā, te parau mau e matara hoʻi ʻōna, e pau tātou i rave nō te tāpoʻiraʻa, nō te hunaraʻa, eʻita te parau mau e nehenehe e huna, e matara mai hoʻi te parau mau. Haʻamanaʻo ra tātou i te tau, te mau hāmani-ʻino-raʻa, te mau ʻĒtārētia i terā ra tau, te ʻōmuaraʻa i ʻEuropa mā. ʻImi rātou i te mau rāveʻa, ʻeiaha te taʻata ʻia māramarama i te taiʻo i te Pīpīria, ʻia māramarama, e aha mau ā te parau nō te faʻaroʻo, la foi, e aha paʻi te parau, te tiʻaturiraʻa i te faʻaroʻo, ʻoia hoʻi, ʻia faʻaorahia tātou nā roto i te faʻaroʻo, e nā roto i te ʻohipa. ʻImi i te mau ʻĒtārētia atoʻa, te mau faʻanahoraʻa atoʻa, ʻia nehenehe ʻia huna, ʻeiaha te taʻata ʻia māramarama. E ʻaita rā i manuia nō te mea, te ʻohipa ʻeiaha e moʻehia tātou, ʻo te Atua te Fatu nō teie nei parau mau. ʻAita tā te taʻata e nehenehe e rave nō te tāpeʻaraʻa, e haere te parau mau i tōna haereraʻa, e ō hoʻi rātou i te tariʻa o te taʻata ʻo tē hinaʻaro ʻia ʻapo mai teie nei parau mau. Nā tātou pāʻatoʻa ia, i teie nei mahana, e pārahi e feruri, e aha te mea ʻo tāʻu e tiʻaturi ra, e aha te ʻohipa ʻo tāʻu e haʻapaʻo ra i teie nei mahana. Tei roto ānei vau i te parau mau, ʻaore rā ʻua haʻamau noa vau i tōʻu faʻaroʻo i te parau tā te taʻata e parau nei. Mea faufaʻa roa te reira nō tātou ʻia māramarama, tīaʻi roa tātou e aha te ʻohipa ʻo tā tātou e hinaʻaro. ʻIa niuhia tō tātou faʻaroʻo i niʻa i te parau a te taʻata, te haʻapiʻiraʻa a te taʻata, ʻaore rā, e parau rā tātou ē, ʻua niuhia tāʻu parau i niʻa i teie nei parau mau, e te parau mau ʻo Ietu ia, nō te mea ʻōna te ʻēʻa, te parau mau, e ʻōna te ora. Te mea ia ʻo tātou e hiʻo mai teie nei hepetoma, te parau nō teie nei ʻēʻa, ʻua hinaʻarohia ʻia tāpoʻihia, ʻeiaha te taʻata ʻia ʻite ʻua faʻatiʻahia mai Ietu. Eʻita rā e mau ia tātou nei, eʻita atoʻa e mau i te taʻata ʻia tāpeʻa i te hinaʻaro o te Atua, e tāpeʻa hoʻi i te hopeʻaraʻa, e te hopeʻaraʻa, ʻia nehenehe te mau taʻata o tei tiʻaturi iāna, o tei māʻiti iāna, faʻaora-atoʻa-hia i teie nei mahana. Nō reira, nā tātou, uri mai i teie nei mahana, māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi, haere ā tātou i mua. Te mau ʻite nō te Metia i te tiʻafaʻahouraʻa mai. Teie paʻi mau ʻite, te tiʻafaʻahouraʻa mai o Ietu. E hiʻo noa, e hiʻoraʻa i roto i teie nei mau pipi tā Ietu. Tē nā ʻō ra ē, e aha te huru o te mau pipi i tō rātou ʻite atu i te Metia i te tiʻafaʻahouraʻa mai, nō te taime mātāmua? E aha te manaʻo o taeaʻe Nevada? ʻOia, nō te taime mātāmua ra paʻi ia rātou i te ʻite atu ia Ietu. Mai tā tātou i te mau taʻata iho ra, mea ʻē, i te taime ʻua tiʻa mai Ietu mai te pohe mai, e tōna haereraʻa atu i fārerei i tāna mau pipi. ʻUa ʻōpanipani rātou ia rātou i roto i tō rātou fare. ʻEre? Terā tātou i rave parau ra, ʻua ʻōpanipani rātou ia rātou nō te mea e mataʻu ra rātou i te mau ʻāti Iuta. E nō Ietu, tō Ietu fāraʻa atu i mua ia rātou, mai ia tātou atoʻa, ʻāhani Ietu e fā mai mai terā noa, e hitimahuta riʻi iho ā ia tātou, terā rā, te parau ra paʻi ē, ʻua ʻoaʻoa ra rātou i muri mai, nō te mea, ʻua faʻaʻite atu Ietu ē, e vai te hau i roto ia ʻoutou, ā? Tē nā reira Ietu tōna tiʻaraʻa atu i mua ia rātou, e vai te hau i roto ia ʻoutou. E tō Ietu ia faʻaʻiteraʻa ia rātou tōna mau paʻiraʻa, ā? Tōna ʻaoʻao pātiahia, tōna rima ʻo tē pātitihia, nō te haʻapāpūraʻa hoʻi ia rātou ʻo Ietu mau ā tē ʻite atu nei i mua ia rātou. Nō reira, tē vai ra hoʻi tō rātou taiāraʻa i te mea mātāmua i te ʻite atu. Mai muri mai rā, ʻua ʻoaʻoa ra rātou, ʻua ʻoaʻoa rahi tō rātou i te faʻahouraʻa i tō rātou Fatu. Nō te mea ʻua tiʻa mai, mai te pohe mai. Terā riʻi te tahi mau manaʻo poto noa, tuahine Ana, nō te pāhonoraʻa i te uiraʻa. Māuruuru maitaʻi, taeaʻe Nevada. E haere atoʻa te uiraʻa iā ʻoe, ʻorometua Freddy, e aha te huru o te mau pipi i tō rātou ʻite atu ia Ietu, te tiʻafaʻahouraʻa mai nō te taime mātāmua? ʻOia, ʻorometua. E aha te huru nō rātou, terā te tahi hōroʻahia iho ra e te taeaʻe Nevada, ʻia taiʻo atu ana tātou i roto i te pene 24 o te Ruta, terā mau ʻīrava i hopeʻa. I te taime a fā mai ai ʻo Ietu i rotopū ia rātou, i muri noa aʻe i terā hoʻi-faʻahou-raʻa mai terā nā pipi e piti nō ʻEmauta. ʻUa fārerei rāua ia Ietu, hoʻi mai nei rāua mai ʻEmauta mai, e tāpae mai nei i roto i terā piha teitei, tei reira te toeʻa o te mau pipi. E tē nā ʻō ra i tō rāua, ʻua tomo rāua i roto. E tē paraparau noa ra rāua mā te faʻaʻite paʻi i te ʻohipa faʻahiahia tā rāua i ʻite. Fā mai nei Ietu i rotopū ia rātou. E tē nā ʻō ra, ʻua mataʻu paʻi rātou mā te manaʻo ē, e aha teie, e tūpāpaʻu ānei, e vārua ānei teie i roto ia rātou, e nā ʻō atu ra Ietu ē, nō te aha paʻi ʻoutou i mataʻu ai mai te reira te huru? E nā ʻō mai ra Ietu, ʻaita paʻi tō te vārua e ʻiʻo e te toto mai tōʻu atoʻa. E ani atu ra Ietu ia rātou, e hōroʻa mai te tahi, e māʻa ānei tā ʻoutou i ʻō nei? E tē vai ra te pane ānei, mai te reira, e te meri, hōroʻahia mai ra, ʻua ʻamu rātou, e ʻua ʻamu Ietu i mua ia rātou, nō te faʻahaʻamanaʻoraʻa ia rātou ē, teie Ietu e parau nei, terā hoʻi Ietu tā rātou i te faʻatatauroraʻahia, e tā rātou i nā ʻō ai, ā, manaʻo noa hoʻi mātou ē nāna e faʻaora i ʻĪteraʻera i teie nei, ʻa toru mahana i teie nei, e ʻaita paʻi tāhia tōna parau. E teie Ietu e tiʻa atu nei, ʻua, nā hea parau, ʻua tiʻa faʻahou mai, mai te pohe mai. E te manaʻo rā tā tātou e tāpeʻa ra, i ʻō ia rātou te pāpūraʻa, e i ʻō atoʻa paʻi ïa tātou e māramarama ai i terā mau parau rahi paʻi tā rātou, tā Ietu parau ia rātou, e ʻaita rātou i ʻite, e te tumu nō te reira ʻite-ʻore-raʻa, nō te mea ïa, māramarama, hape paʻi tā rātou māramaramaraʻa i te parau i pāpaʻihia, mai te reira faʻaʻitehia i nā pipi e piti nō ʻEmauta, ʻua faʻaʻite Ietu ia rāua i te mau ʻohipa atoʻa nōna, mai roto mai ia Mōte, e tae roa atu i te hopeʻa o te Faufaʻa Tahito. Te auraʻa rā, tō rātou fifi, tei roto ïa i te reira māramaramaraʻa i te reira parau. E nō te aha te māramarama-hape-raʻa? Nō te mea, tē haere ra tō rātou tiʻaturiraʻa i niʻa i te parau nō te hiʻoraʻa nō teie ao. Mea ʻē paʻi tā te Atua faʻanahoraʻa nō te haereraʻa mai faʻaora, mea ʻē te faʻanahoraʻa nō teie ao. I roto i teie ao, te manaʻo o te taʻata, e tiʻaturi paʻi ʻōna i niʻa i tōna pūai, e tiʻaturi ʻōna i niʻa i tōna teʻoteʻo, e tiʻaturi ʻōna i niʻa i tōna, nā hea parau, i tōna ʻite, tōna paʻari. ʻAita i te haereraʻa mai o Ietu, hiʻoraʻa paʻi anaʻe atu, ʻaita e manaʻohia, nō te aha, tei roto i tōna ʻāʻau te faufaʻa nō te raʻi mai. Terā ïa te tahi tā tātou e tāpeʻa mai, te tahi manaʻo atoʻa tā hinaʻaro ra e faʻaʻite ʻoia nō paʻi teie taime. Terā paʻi parau ē, i roto i te Toheleta, i te pene 12, e te ʻīrava 7, nā roto i te reo Tahiti, nā roto i te reo Farāni, i roto i te ʻīrava 9. Tē nā ʻō ra, ʻia pohe noa atu te taʻata, e hoʻi te repo i te repo, e hoʻi te vārua i te vārua. E te tiʻaturiraʻa hape rā i roto i te reira parau, terā ïa manaʻoraʻa ē, terā ïa parau anaʻe ē, e hoʻi te vārua i te Atua ra, faʻatupu i te tiʻaturiraʻa o te taʻata i teie mahana, nō terā taʻata i pohe, ʻaita paʻi ʻōna i pohe, ʻua parahi paʻi ʻōna i te Atua ra, e auraʻa, tē oraora noa ra ʻōna. ʻAita, te hiʻoraʻa tā tātou e rave mai, maoti rā, ʻo Ietu ïa te haʻapāpūraʻa tano maitaʻi. ʻUa hiʻo mai tātou i te hiʻoraʻa nō, nā hea parau, nō Mōte, ā? Terā paʻi faʻaʻitehia i roto i te Iuta, terā paʻi ïa, nā hea parau, mārōraʻa i rotopū ia Ietu e ʻo Tātani, ā? E ʻoti, ravehia atu ra e Ietu te tino o Mōte, e muri iho mai, i te fāraʻa mai o Mōte i te mouʻa i faʻahuru-ʻē-hia ʻo Ietu ra, nō te mea ïa, ʻua faʻatiʻahia mai ʻo Mōte mai te pohe mai, nō reira ʻōna i te fā-faʻahou-mai e ʻo Eria. ʻIa haere rā tātou i roto i te parau nō Ietu, tē nā ʻō ra i roto i te, terā paʻi Ruta, pene 23, ʻīrava 46, ʻia pohe Ietu, tē nā ʻō ra Ietu, e taʻu Atua, e taʻu Atua, tē tuʻu atu nei au i tōʻu vārua i roto i tō ʻoe ʻapu rima. Te auraʻa ïa, e muri iho, pohe ihora. Poheraʻa o Ietu, te vārua ʻua hoʻi i te Atua ra. E ʻo Ietu, tei hea ïa? Nō reira, i taiʻo na ai tātou i roto i te Ioane pene 20 e te ʻīrava 17, terā tiʻafaʻahouraʻa mai Ietu, tē hinaʻaro ra ʻo Maria i Matatara e tāpeʻa atu iāna, tē nā ʻō ra, ʻua parau mai ra Ietu iāna, ʻeiaha e tāpeʻa mai iāʻu, ʻaore ā vau i tae i niʻa i taʻu Metua ra. E haere rā ʻoe i te mau taeaʻe ra, e parau atu ia rātou ē, tē haere nei au i taʻu Metua ra, tō ʻoutou Metua, e i taʻu Atua ra, tō ʻoutou Atua. Nō reira, nā terā ïa parau e haʻapāpū maitaʻi i terā parau i roto i te Toheleta, ʻia pohe te hōʻē taʻata, e hoʻi te vārua i te Atua ra, e hoʻi te tino i roto i te rima, ʻaita ʻōna i parahi atu ra i te Atua ra, te hiʻoraʻa o Ietu ïa, nō te mea ʻia tiʻa faʻahou mai Ietu, te parau a Ietu ē, ʻaita vau i hoʻi atu ra i taʻu Metua ra. Nō reira, mea maitaʻi ïa, haʻapāpū maitaʻi ïa paʻi te reira parau i teie mahana, ʻia ʻore paʻi te tiʻaturiraʻa o te taʻata ʻia haere i roto i te hape, nō te mea ʻia hape na, e haru mai ʻo Tātani i te reira manaʻo, e faʻatiʻa i te taʻata i roto i te tiʻaturiraʻa hape, e tiʻaturi atu ai te taʻata i roto i te faʻanahoraʻa o te pōiri. Māuruuru maitaʻi, e ʻorometua. Tē vai ra tā tātou niuniu. ʻIa ora na. ʻĒ, ʻia ora na, māuruuru, māuruuru te fāriʻiraʻa mai. Tē vai noa maʻa manaʻo, tē hinaʻaro ra e hōroʻa atu iā ʻoe, te mau uiuiraʻa e uihia ra. Te mea tāʻu i mārama mai, tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, te hōʻē aroraʻa o te tupu i roto i te Atua e ʻo Tātani. E te parau faufaʻa rahi tā tātou i ʻite mai i teie mahana, parau ïa nō te pohe o te Mesia. Nō te mea hou ʻoia ʻa pohe ai, tē parau ra ʻo Ietu, ʻua oti. Terā ïa te auraʻa, te aroraʻa i rotopū i te Atua e ʻo Tātani, ʻua oti. E ʻo Tātani, tāna ʻōpuaraʻa, ʻia pohe ʻo Ietu, ʻia tanuhia i roto i te menema, ʻia riro ʻoia te menema e fare ʻāuri nōna e fenua nei. E vāhi peʻapeʻa rā nō Tātani, ʻaita paʻi te reira ʻōpuaraʻa tāna i manuia. Tē nā ʻō ra ïa, i roto paʻi tā tātou puta, e? Puta faʻahitihia ra i roto paʻi i te mau parau tau, e? Tē nā ʻō ra paʻi te mahana, te mea ʻo Ietu tiʻa mai mai roto mai te menema. I roto Tātani i terā parau nō tōna pohe, e faʻahoʻiraʻahia te ao tāna i manaʻo ra nōna, i roto i te rima te Fatu o teie nei ao. E rā nei, e faufaʻa rahi roa. I niʻa nō i te parau nō te tiʻafaʻahouraʻa. E moʻe ia tātou. E rā nei, ʻua tiʻa mai ʻo Mōte, e ʻo Eria, i roto i te hōʻē tino tāhuti ʻore. E rā nei, e ʻua reva Enoha, e ʻo mea, Eria, i niʻa i te raʻi, ma te ʻore nā roto i te pohe. Tauihia rā tō rāua tino, hōʻē tino tāhuti ʻore. E piti te tiʻaraʻa. Te mau feiā o tei pohe i roto i te Mesia, e te mau feiā o tei ora i te Mesia. Nō te aha te tiʻaraʻa? Haʻapāpūraʻa mai ïa, nō te tiʻaraʻa, tā tātou e tiʻa ra i mua mai. Teie nei tātou i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, te uiraʻa paʻi ʻoe tō e manaʻo, terā paʻi mau feiā e tiʻa mai, nō te aha paʻi? E faufaʻa roa terā uiraʻa. Nō te mea, te mahana i pou mai ai te merahi rahi, tei mono te tiʻaraʻa o Tātani i roto i te raʻi, nō te haere mai, e faʻatiʻa mai ia Ietu mai roto mai te menema. E rā nei? E, ʻua ʻite te nā mau faʻehau o tei vaiihohia nō te tīaʻi i te menema, i hapa i te mau pipi, i hapa i te parau a te mau parau taua, i hapa i te mau pipi haere mai, i te tino o Ietu. E, te ʻite ra rātou te hanahana a te mau merahi, te taime ʻoia haere mai faʻatiʻa, tē nā ʻō ra, maʻiri iho rātou i raro, e, matapō. ʻAita rā e parau mai ra, ʻua ʻite rātou te Mesia, e, nē? Te taʻata mātāmua o tei ʻite i te Mesia, ʻo Maria ïa. E rā nei? Nō reira Maria, Ietu nā ʻoe, ia ʻoe tāpeʻa mai, ʻaita au i tae i tō Mesia. E, te mau taʻata o tei faʻatiʻahia mai, i te mea ʻo Ietu i tiʻa mai ai, ʻua tiʻa ia rātou. ʻUa haru Ietu i niʻa i te raʻi, e tā tino hanahana, e ʻua hoʻi mai ʻoia i tō tā tino tāhuti ʻore. E rā nei? ʻUa fānaʻo atoʻa ʻoia, te mau feiā faʻaroʻo, o tei taʻoto i te Mesia i te reira mahana, i tā tino tāhuti ʻore. Nehenehe atu ra rātou e haere i te ʻoire. Ia nō te haere poro te ʻevaneria, nō te haʻapāpūraʻa te parau nō tō Ietu tiʻaraʻa mai, e ʻua riro tō rātou tiʻaraʻa, nō te haʻapāpūraʻa te parau tā rātou e parau ra. E rā nei, mea faufaʻa rahi roa. Nō reira, tē nā ʻō atoʻa ra paʻi tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, te hono, te oho mātāmua. E rā nei, e, mai te mea ra, teie te oho mātāmua, te parau nō te tiʻaraʻa, e, tiʻaraʻa, mai te mea ra tāʻu hinaʻaro e tāpeʻa mai. Tē vai ra te hepetoma taʻata tā Ietu i faʻatiʻa mai, ʻaita rātou i fānaʻo terā tino tāhuti ʻore. Tiʻa mai rātou i tō terā tino tāhuti, nō te mea ʻua pohe faʻahou rātou i muri mai. ʻĀreʻa te mau feiā o tei tiʻa mai, te mau Ietu tiʻa mai ai, ʻua tiʻa mai rātou i roto i terā tino tāhuti ʻore. Haʻapāpū mai te reira ia tātou. Māuruuru mai te. Hoʻi mai ʻo Ietu, e rā nei, e tiʻa mai tātou i roto i terā tino tāhuti ʻore. Papa, i te nō terā mana i nei, ā? Māuruuru mai te faʻaroʻoraʻa mai. Māuruuru mai te mau manaʻo tauturu. E haere faʻahou ā tātou i mua. E, i tō te tahi mau pipi parau atu ia Toma. E ʻua ʻite ānei rātou i te Fatu, i te tiʻa mai, i tiʻa mai na. ʻUa pāhono mai ra ʻoia mai te parau ē, e aha te uiraʻa, ʻorometua Hiro, e aha te pāhonoraʻa a Toma? Māuruuru maitaʻi. Te pāhonoraʻa, tē nā ʻō ra Toma, mai te peu ʻaita e nehenehe e tāpeʻa, ʻaita e nehenehe e tiʻaturi. Te huru ia e faʻahiti nei te parau nō Toma, ʻo te taʻata tē faʻaroʻo ʻōna, e faʻaroʻo rā, e au ʻōna ʻia ʻite roa, e au ʻōna ʻia tāpeʻa roa. E i tōna tāpeʻaraʻa atu i te ʻaoʻao nō Ietu, e ʻere tōna aʻoraʻa e te Atua, ʻoia hoʻi te fāriʻi nei ʻōna i te parau ē, e ʻere ʻo Ietu noa i te hōʻē taʻata, ʻōna te Atua iho ʻo tei faʻatiʻahia mai roto i te parau nō teie nei pohe. Te mea faufaʻa roa nō tātou ʻia faʻahiti i teie nei parau, te parau paʻi nō te mau taʻata, e feiā taʻata, e ʻere hōʻē, e ʻere piti, e ʻere toru, e rave rahi mau taʻata ʻo tei ʻite, ʻo te tupu o te faʻatiʻaraʻahia mai ʻo Ietu mai roto mai te pohe. E te mea faʻahiahia atoʻa nō tātou i teie nei poʻipoʻi, mai tā teie nei taeaʻe i tāninu mai, tē nā ʻō ra ʻoe, te taʻata mātāmua i ʻite, ʻo Maria, Maria nō Magadala, e tae noa atu i te tahi atu mau Maria atoʻa. E te vāhi maere atoʻa roto i te parau paʻi roto ia tātou, roto i te peu a teie nei mau ʻāti Iuta, te parahiraʻa o te vahine roto i teie nei tōtaiete, e ʻere te parahiraʻa, parau tātou, e faʻahiahia, mea faufaʻa aʻe te tāne i te vahine. E nei, tei ʻitehia ra. Te taʻata mātāmua ʻo tei ʻite, ʻo Maria ia. Terā ia tōna auraʻa, ʻua hinaʻaro atoʻa te Atua i te faʻahuru ʻē i te faʻanahoraʻa. Muri mai tē vai atoʻa ra ʻo Petero, tē vai ra teie nei piti pipi nō Emauta, nō Emauta, tē vai atoʻa ra mau pipi atoʻa ʻo tei fārerei, tē vai ra ʻo Toma, tē vai ra paha ʻo tei ʻite atoʻa ia Ietu, e te parau paʻi ia tāua roto i te rahiraʻa taʻata ʻo tei ʻite, mau ʻite, te haʻapāpū mai te ʻoia mau ʻua ʻite, ʻua paraparau rātou ʻe ʻua tāmāʻa ʻāmui atoʻa e ʻo Ietu. E haʻapaʻo i te vai, e aha atu ai te mau parau nei e parau. Nō te mea ʻua ʻite rātou ē ʻua ora mau ā ʻo Ietu. E aha atu ai te mau parau nei e parau. Noa atu hoʻi paʻi te ʻimi ra te mau taʻata i te rāveʻa nō te faʻaʻiteraʻa ē, ʻaita ʻo Ietu i faʻaʻite mai, ʻua pohe hoʻi, ʻaita i tiʻa faʻahou mai. E hiʻo ia tāua te huru paʻi o te taʻata. Noa atu hoʻi ʻua haʻapāpū mai te, noa atu ʻo te vera te mau feiā ʻo tei ʻite. Mau feiā ʻite teie, ʻaita atoʻa, parau tātou, ka nātura taʻata, nātura te, ʻo te taʻata i ʻaore fāriʻi ē, teie nei ʻohipa ʻo tei tupu, ʻua tupu mau ā mai tā te Atua i tohu mai te ʻōmuaraʻa roa ra. Terā paʻi te mau manaʻo, māuruuru. Māuruuru maitaʻi. Teie te uiraʻa, e taeaʻe Nevada. I roto paʻi i te hiʻoraʻa, teie mau pipi tāna, ʻaita ānei teie nei mau faʻaroʻo tāpetepete tō rātou, e i ʻore noa ai te pae e tiʻaturi ra ē ʻua tiʻa mau ānei ʻo Ietu i niʻa? Ā, māuruuru maitaʻi tuahine Ana nō teie uiraʻa. E hoʻi mai tāua i niʻa iā Toma, ā? Tā tātou i paraparau ra. E, Toma. Toma, terā ia mau taʻata ʻaita e faʻaroʻo. Ani e faʻaroʻo ra, te mea te parau ra te pūtahi pere, te parau nō te faʻaroʻo, terā ia mau taʻata e tiʻaturi, ʻaore rā tō rātou mata i ʻite. E ʻere? Tā Toma, ʻaita, e faut pas ʻōna e faʻaroʻo, tāpeʻa roa paʻi tōna rima i niʻa iho i te mau pae ra ʻo Ietu, ā, e riro paʻi ʻōna e tiʻaturi ra. ʻĀreʻa nō te tahi mau pipi, tē vai ra hoʻi terā tiʻaturiraʻa tō rātou i roto i tō rātou Fatu. E ʻāruʻe maoti ra ʻo Ietu i tiʻa faʻahou mai, i hoʻi mai, nō te mea tē vai ra terā tei faʻahitihia e te ʻorometua Freddy, ʻāruʻe ra terā e haere mai nā Emauta, ā? Te taime paʻi rāua paraparau noa i te taʻata, ʻaita rāua i ʻite nei e terā paʻi ʻāʻamu tā rāua e faʻatiʻa ra, te paraparau ra rāua i te parau nō Ietu, ʻua pohe, hana atua, ā, te faʻatiʻa ra paʻi rāua i teie taʻata, tā rāua i ʻore i ʻite ē, ʻo Ietu teie ʻāpeʻe noa ra iā rāua, paraparau noa i niʻa iho i te purōmu. E te uiui noa ra tō rāua mau manaʻo, ā? E te taime ra Ietu e paraparau e paʻi, ā, e faʻatiʻa faʻahou i te mau parau i te hītori ē, i te mau parau i te pūrō tā te mea ra. Fakatā, tē vai ra te tahi ʻohipa i mea mai paʻi i roto i te ʻāʻau, ā? E ʻua ʻite tātou, tāua e faʻatiʻa pauroa te ʻāʻamu, tā tāua noa rā e nehenehe e parau, terā paʻi reo tō Ietu, ā? Terā paʻi tō reo tō Ietu e paraparau iā rāua. E tē vai ra paʻi hōʻē mea, e parau paʻi tāua ē ʻua mahanahana mai te ʻāʻau. ʻEiaha paʻi ia mai te iā Toma, ā, tā Toma ra, e au i ʻōna e faʻaroʻo, e au i ʻōna e tāpeʻa roa. ʻUa hīmene ia teie, teie hīmene nō Toma, e te tahi taʻata hīmene e tuʻi tōna roʻo i te fenua nei. E au paʻi te taʻata i teie mahana, e hōʻē rātou e faʻaroʻo. ʻAita paʻi rātou e hōroʻa noa i tō rātou tiʻaturiraʻa, nā rātou i te mau parau tā te Atua e hōroʻa mai ra, e au paʻi i hōroʻahia terā tiʻaturiraʻa i roto i tō tātou Fatu Ietu. Teie mahana, tē taiʻo ra tātou, tē tuatāpapa ra tātou i te parau a te Atua. Te haʻapiʻiraʻa tāpati, haʻapiʻi mai ra iā tātou. ʻUa tiʻa mai Ietu, ʻua tiʻa mai te tahi mau feiā moʻa, e ʻua fānaʻo rātou i te ora mure ʻore. I hōhoʻa iā tātou i teie mahana, e tuahine Ana, e hōhoʻa iā tātou e faʻaroʻo iā Ietu. ʻAita e faʻaroʻo nō tātou i teie mahana. Teie te parau a te Atua. Nā te parau a te Atua e arataʻi iā tātou. Nāna e tauturu iā tātou. Te parau a Ietu, tē haere nei au, e tono mai au te hōʻē faʻaroʻo i roto iā tātou. Teie nei, ʻua haere mai te Vārua Maitaʻi. Nā te Vārua Maitaʻi e tauturu, e haʻamāramarama mai iā tātou i te parau a te Atua. Terā i pāpaʻihia, te reira hoʻi te ʻohipa i tupu. ʻUa riro te mau parau i pāpaʻihia ʻei tauturu iā tātou i teie mahana nō te tiʻaturiraʻa ē, tē vai mau ra tō tātou Fatu Ietu, e au iā tātou i hōroʻa i tō tātou tiʻaturiraʻa pāpū i roto i teie Fatu. ʻIa, mea tā te pae tiʻaturi ra, te oriori hā noa ra. ʻAita hōʻē, e pae oriori, mai tā te ʻorometua Freddy haʻapāpū i ʻāruʻe ra. ʻIa pohe te hōʻē taʻata, e hoʻi te tino i roto i te repo. ʻĀreʻa terā hora tā te Atua i pūhi i roto i te ʻāpoʻo ihu o Atamu. Riro mai nei ʻei mea ora, te reira nō te mea ʻaita hōʻē, e pae i haere, i oriori haere, ʻaore rā, ʻua haere roa terā vārua, hoʻi roa atu i te Atua ra, ʻaita hōʻē, e te reira mea. E rē, te haʻapāpūraʻa tā tō tātou ʻorometua Freddy ʻāruʻe ra, ʻia au i te ʻīrava, parau atu ra Ietu iā Maria, ʻeiaha ʻoe e tāpeʻa mai iāʻu, nō te mea ʻaita vau i hoʻi atu ra i tōʻu Metua ra. Nā te reira atoʻa ia parau e haʻapāpū iā tātou i teie mahana, te taʻata e pohe, e hoʻi tōna tino i roto i te repo, ʻua oti. E? Nō te mea ʻaita tōna tino e huti faʻahou ra i te hora, terā hora tā te Atua e puhi i roto i te taʻata. Oti tōna parau. E tīaʻi ra ʻōna i te parau nō terā taʻata, ʻo Ietu, e hoʻi mai, e hōroʻa faʻahou i te ora i roto i teie tino pohe. Tōna, terā tā tātou e tīaʻi ra i teie mahana. Te taʻata i maʻiri i te taʻoto i teie mahana, ʻaita e fifi. Hoʻi nei mai Ietu, faʻahou mai ʻōna iā ʻoe i te ora, mai teie rahiraʻa mau taʻata i te tiʻa mai, muri aʻe tō Ietu tiʻa-faʻahou-raʻa mai, mai te pohe mai, ʻua tiʻa atoʻa mai te mau feiā faʻaroʻo. Tiʻaturi ā ra. Mea faʻahiahia roa, tuahine Ana. Faʻahiahia roa. Māuruuru maitaʻi. ʻEiaha rā e faʻaroʻo taiʻata, e faʻaroʻo rā. E faʻaroʻo rā. Māuruuru maitaʻi, taeaʻe Nevada. E ao tō te feiā ʻaore i ʻite iāʻu, ʻa faʻaroʻo mai ai. ʻAore noa atu ai ʻoutou i ʻite i tō ʻoutou mata i te Mesia i tiʻa mai na. E aha atu ā ia te tahi mau tumu e tiʻaturi atu ai ʻoutou iāna. Nō reira, hoa here mā, ʻua tae atoʻa tātou i te taime hopeʻa, e ʻia faʻaitoito ā ʻoutou i te roaraʻa o teie mahana, ʻo tā tātou ā e faʻaitoito faʻahou i roto i teie nei parau i hōroʻahia atu nā roto mai i te ʻorometua, e tae noa atu te taeaʻe Nevada, ʻo tātou e faʻaroʻo mai ra, ʻia tāmau noa tātou te tiʻaturi i te Atua nō te mea ʻua taime poto teie, te vai faʻahou ra ia te fānaʻo. ʻEiaha e nā ʻō mai e taime, ʻeiaha e nā ʻō mai ia i te pae taime, e taime tō tātou. Nō te aha, taime nō te mea te piri noa mai ra te hoʻiraʻa mai. E au iā tātou ʻia faʻaoti i teie taime tō tātou parau. Nō te mea ʻaita tātou e faʻaoti, e ʻite tātou e aha te hora, e aha te mahana e hoʻi mai ai, te piʻi noa mai tātou. Nō reira, ʻia faʻaitoito ā tātou i te roaraʻa o teie mahana, e te hōroʻa nei au nā te ʻorometua Hiro e haʻapoto mai te tahi maʻa manaʻo iti noa, te tahi tautini noa, e nā ʻoe e faʻaoti mai tō tātou pureraʻa hopeʻa. Māuruuru. Freddy. ʻOrometua Freddy. E. Te maʻa manaʻo poto noa, e faʻaoti mai ʻoe tō tātou pureraʻa hopeʻa. ʻĒ, tē nā ʻō ra i roto i te ʻīrava 29 o te Ioane pene 20, ʻua parau maira Ietu iāna, nō te mea tē hiʻo mai nei ʻoe iāʻu e Toma, i faʻaroʻo ai ʻoe. E ao tō te feiā ʻaore i ʻite iāʻu a faʻaroʻo mai ai, ea? Terā ia aniraʻa atoʻa tā ʻoe e ani ra, e aha paʻi ia te tahi mau tumu tātou e tiʻaturi ai i te parau nō te tiʻa faʻahouraʻa mai o Ietu, ʻore noa ai tō tātou mata i ʻite iāna i te tiʻa faʻahouraʻa mai, ea? Nā te aha ia, nā te huru ia o tōna poheraʻa, mea nāhea Ietu i te poheraʻa, ʻua pohe Ietu i roto i te ʻapu rima o tōna Metua. Haʻamanaʻo noa tātou ē, te parau mātāmua roa i roto i te Pīpīria, te parau ia nō te Atua, terā Atua i roto i te Tenete pene 1, ʻīrava 1. Te reira Atua, ʻōna tei parihia i te Atua, nāhea e parau nei, te Atua ʻino, te Atua haʻavare. ʻIa hiʻo naʻe tātou ē ʻo Ietu, tei roto ʻōna i te ʻapu rima o taua Atua ra, te pae hopeʻa roa ra ia. E aha ia tā tātou e tiʻaturi ra, nō te parau nō ananahi nō Ietu, mai te peu ē, ʻua taʻoto ʻōna i roto i te ʻapu rima o tōna Metua. Fātata ia te pāpūraʻa o te mau mea atoʻa, te auraʻa ra teie tā Ietu e parau ra, e ao tō terā taʻata, ʻaita ʻōna i ʻite iāʻu i te tiʻa faʻahouraʻa mai, ʻua ʻite rā ʻōna mea nāhea vau i te poheraʻa, tei roto i te ʻapu rima o taʻu Metua, te auraʻa ra, mea pāpū ia te parau nō tōna tiʻa faʻahouraʻa i muri mai, nō te mea, teie Atua, e Atua ora, e Atua mana hope, e Atua, mea ora, e mea muri noa atu. Mea atoʻa. Aro, te pohe, e te tiʻa faʻahouraʻa, mai terā ia tiaʻi māmoe o te haere ʻimi i te māmoe, e ʻia hoʻi mai ʻōna, e tomo ʻōna i roto i te ʻāua, ʻua manuia ʻōna. Mai te hōʻē tuʻeraʻa pōpō, ʻia ō te pōpō i roto i te tāpaʻo, ʻua noaʻa ia, ʻua manuia ia, e ia huru te taʻata, terā ia mai te tiʻa faʻahouraʻa mai, te auraʻa ra, ʻua upoʻotiʻa ia te Atua. Te reira paʻi te tau tā tātou e tāpeʻa noa mai ia. E i roto i te parau nō te tātaraʻa, i te parau nō te pohe, mai te peu e haere tātou i au i te hinaʻaro o teie ao, mea ʻē roa ia te, ʻia rave rā tātou i roto i tā te Atua faʻanahoraʻa, tā te Atua arataʻiraʻa, e ʻite ia tātou i te tahi auraʻa ʻē roa, e faʻahanahana tātou i te Atua, nō te mea, e parau ia nō te hanahana, e te manuia, e te upoʻotiʻa o te Atua. Ā, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou pāʻatoʻa. Māuruuru, faʻaoti atu roa i tō tātou pure. ʻOia mau, ʻApā, ʻoe te Atua mana hope, te Atua ʻite hope, te Atua e aroha noa, e hāmani maitaʻi, ʻaita tā mātou e taʻo nō te faʻaʻite i te rahi fāito ʻore o ʻoe i roto i te mau mea atoʻa. Nō reira e faʻateiteihia atu ʻoe iʻoa nā roto i teie nei mau parau, tā ʻoe i faʻatiʻa ia mātou i te parauraʻa, e mātou atoʻa i te faʻaroʻoraʻa, e faʻatūtonu atu ai tō mātou mata iā ʻoe i te reira atu e parauraʻa atu, e Atua rahi mau ā ʻoe, e Atua, nō ʻoe mau ā te hanahana, e te mau mea atoʻa. Tā mātou ia pure e faʻatae atu nei, māuruuru i te fāriʻiraʻa mai i roto i te iʻoa nō Ietu, e nō tō ʻoe ra hanahana. ʻĀmene.